اس نے شرما کے میرے سوالات پہ ایسے گردن جھکائی، مزہ آ گیا۔ صبحٲے چھُ چٲنۍ آواز بوزان اِنسان، دۄہَس چھُ روزان وَدُن دِلَس۔ زہر دوٚپ مےٚ۔ ووٚتھکھا صاحب، ؤتھۍ وا؟ اہن حظ، ووٚتھُس سا۔ سۄ ؤژھا میڈم؟ نہ، سۄ چھِ شۄنٛگتھٕے۔ کیٛازِ، پلستر داڑِ اوس نہ وُنہِ؟ دُشمنن تٔمۍ سٕنٛدِ۔ ہتو تھٲے چے بِچٲر شۄنٛگِن، تتھ تۭر ہے چھِ، اورٕ کیٛاہ کرِ صُبحٲے؟ کیٛاہ ہو کرِ؟ لُکھ ما چھِ کیٛاہ کران صُبحٲے ؤتھِتھ؟ غرض مو چھُ، صُبحٲے گژھٮ۪س تۭرِ سۭتۍ ہارٹ فیل تہٕ کھسہِ ذِمہٕ۔ ہتو ہارٹ فیل کوٚت گژھٮ۪س؟ ییٚلہِ نہٕ لُکن ہٕنٛزن نۄشن گوٚو ہارٹ فیل۔ ہتو مےٚ پرنووُکھ ژٕ پننیو خوٗنہٕ کیو پونٛسو سۭتۍ۔ یہِ عبدالرشید نیٚچوٗ دٔہمہِ فیل۔ ژٕ وٕچھ، گٲڑۍ، داج کوتاہ روٚٹ تٔمۍ؟ فرج، واشنگ مشین، ٹی وی۔ ژےٚ لٲگی مےٚ پونٛسہٕ، مےٚ کوٚڑ خوٗن پانس، ژےٚ لوگ مےٚ۔ ادٕ ہُہ اگر نٔیمہِ پاسٕے چھُ، سُہ لوگ مٲلۍ مُلٲزِم۔ بہٕ کیٛاہ کرٕ؟ کیٛاہ لوگُن، کیٛاہ نہٕ لوگُن، پاس ما چھُ؟ ژےٚ پزی حمٕد پرُن ییٚلہِ یِمو ژےٚ دیُت۔ ییٚلہِ ژےٚ تہٕ کیٛاہ ہو، کیٛاہ دیُت؟ رشتہٕ ہاو کیٛاہ؟ ژےٚ بنہِ نا بِہار تار ہے۔ نو، کتہِ بنہِ ہا تورٕ؟ کِہیٖنۍ نہٕ، اورٕ بنہِ، مۄکلے زنانٕے کٔشیٖرِ۔ دوٚپمے نا۔ اورَے زنانٕے مۄکلے۔ یہِ حظ چھُ وقتٕے یُتھُے، کرٕ کیٛاہ؟ وقتٕے چھُ یُتھُے۔ اور کتھ چھُ تھۄکہٕ چھِ ژھٕنان اورٕ لُکھ۔ مےٚ کتھ ژھٕنن تھۄکہٕ؟ نہ، اوتَے ژھٕنن مےٚ۔ ہتو، مےٚ زنان چھُ کران ہر کانٛہہ، بہٕ کرٕ نہ۔ سۄ کتہِ چھے؟ خانٛدارِنۍ کتہِ چھے؟ ہتو، سۄ ہا اَپارِ تٔمِس شۄنٛگہِ۔ تار بہٕ آس فِکرِ تٔتھٕے۔ بس۔ ہتے، وۄتھ تھوٚد۔ پاپا جی، خٲرٕے چھا؟ نار ہے نار۔ کیٛاہ حظ نار؟ سٲنِس گرس نار، یُس ژےٚ دیُتُتھ۔ اکھ آیکھ ژھٔڑٕے تہٕ چھٔنٕے تمہِ دۄہ، بیٚیہِ چھکھ آز شۄنٛگٕر 12 بجہِ تام۔ نہ حظ، بہٕ حظ ٲسٕس آز راتس بٮ۪مار۔ نَے لگہِ یا، ژٕ کر نہٕ ٲسٕکھ بٮ۪مار؟ ییٚمہِ دۄہ ژٕ یتھ گرس ژایکھ، تمی دۄہ کوٚرنی ژےٚ بٮ۪مارِ دۄہ، وُنِس تام چھکھ نہٕ ژٕ بَلنٕے۔ نہ حظ، مےٚ اوس راتس کلس دود، مےٚ کھیٚیہِ زٕ دوا پھٔلۍ راتس۔ نَے لگہِ یا، کُس کلس دود؟ کمہِ سۭتۍ؟ ژےٚ کمیُک ٹینشن اوسُے سٲنِس گرس منٛز؟ کۄس فکرا پیٚیی ژےٚ؟ ژےٚ اوسُے ٹینشن تمیُک تہٕ ژےٚ کھیوتھ کلہٕ دٲدۍ دوا؟ اکھ أنِکھ ژٕ تمہِ میٚژِ منٛز اَسہِ تُلِتھ، بادشاہ محلس منٛز بیٚہناوُکھ تہٕ بیٚیہِ چھکھا کران ییٚتہِ 12 بجہِ تام نخرٕ؟ مےٚ حظ اوس راتس کمرس دود، مےٚ ٲسٕس نہ حظ راتھ کران صفٲیی۔ مےٚ کوٚرُن کمرس واریاہ زیادٕ راتس دود۔ اچھا، دپ ژٕ، یُس مےٚ نیبرٕ کنہِ سُہ کمبر تُل، سُہ چھُ چونُے۔ نَے کٔرٕتھ کۭژاہ صفٲیی؟ ژٕ کیٛازِ چھکھ یِم اپُز ونان؟ ژےٚ تٔگی گۄڈنِکۍ پٮ۪ٹھے یِم اپُز ونٕنۍ۔ بوٗزتھا، کوٚرُن نہٕ ژےٚ سٲنِس گرس منٛز کِہینۍ۔ شاٹس منٛز چھِ کتھ، یہِ ٲس شِکس، یہِ چھےٚ ژےٚ سٲنِس گرس۔ نوٚو نہٕ ژےٚ تورٕ کینٛہہ۔ ژےٚ کٔرٕے تَمہِ دۄہ اَسہِ تَتہِ یی، ہے، ما اَن، ما اَن، ژےٚ اوٚنتھٕے نہٕ۔ گۄڈٕ اوس میانہِ حق دۄہے یِہوے، ییٚلہِ مےٚ کریاوُ خانٛدر، بہٕ ٲسٕس وۄتھان بانٛگہِ وِزِ نِندرِ۔ اَدٕ مےٚ کریاو وۄنۍ نیٚچوِس، مےٚ دوٚپ، بہٕ کرٕ آرام، مےٚ ژَلہِ یہِ سختی۔ مگر مےٚ چھُ نۄش وۄتھان 12 بَجہِ نِندرِ، تٔمِس چھَم پٮ۪وان برونٛٹھ کُن دِنۍ چاے۔ مےٚ ما ٲس پتہ میٲنِس قٕسمتس کیٛاہ آسہِ لیٖکھِتھ۔ وَلہٕ سا وۄنۍ، مےٚ اوس یُتھُے قٕسمت، وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ ؤژھکھا؟ رَٹھ چے چاے۔ نہ حظ مٔمی جی، بہٕ حظ وٕچھناوہا پانے۔ اوا، ژےٚ ٲسٕے تہِ شوٗبٕے، ژٕ وٕچھناوکھ پانے چاے۔ رَٹھ چے چاے۔ منٛدچھَن تہِ چھَکھ نہٕ، 12 بَجہِ چھَکھ وۄتھان نیٚنٛدرِ۔ اگر پَگہٕے پٮ۪ٹھَے ژےٚ 8 بَجہِ علاوٕ تہٕ بہٕ پھٕٹراوَے کَمبَر۔ نہ حظ مٔمی جی، مےٚ وٕچھنایے چاے۔ بے شرم، ژےٚ چھِ گَرِکۍ ٲسمٕتۍ یی ہیٚچھناوان تامَتھ؟ گژھ چھَل بانہٕ، وٲتی بانہٕ چھَلنَے۔ ہتاے، کتھ مصیبتس لوگوٕ؟ تَلَے ما لٲگِو اَتٮ۪ن شور۔ یہِ گٔژھٕے ترٛٹھ پیٚنۍ چٲنِس کَلَس، ییٚلہِ تَمہِ دۄہ یہِ شہمت أنۍ یَتھ گَرَس منٛز۔ ہے، نَے ژےٚ پانہٕ ٲسٕکھ وَنان حٲج صٲبٕنۍ کوٗر چھےٚ، ہے، زبردست چھِ کیٛاہ تام۔ اَہَن سا کھو، مےٚ بَنہِ ہَن خبر کٕم کورِ أمِس نیٚچوِس کِتھ، بیٚیہِ کوٗتاہ داج دی ہَنم أمِس عربَن منٛز۔ اَدٕ ژےٚ أنِتھ یہِ شہمت مےٚ یور۔ یہِ حظ چھُ آسان لیوٗکھمُت اللہ تعالیٰ ہَن۔ رٔٹِو حظ، چیٚیِو حظ چاے مٔمی جی۔ گژھ چےٚ پانسٕے یہِ چاے، بہٕ چَمہٕ نہٕ۔ نہ، بہٕ ہا چَمہٕ دامَتھ، مےٚ ہا صُبحن چھِ مےٚ یہِ وٕچھمٕژ بٕتھِ، وۄنۍ وٕچھُم وۄنۍ نَرِ کیٛازِ چھَکھ گِنٛدناوُن؟ کوٚر نہٕ یَپٲرۍ، یہِ میٛٲنۍ غلطی چھا؟ مےٚ اوٚن نہٕ کینٛہہ تہٕ میٛٲنۍ غلطی چھا؟ اَہن، ژٕ وَنُس کینٛہہ، ژٕ کیٛازِ چھُکھ بہٕ کیٛاہ وَنَس؟ سانہِ کَرتَن تُہۍ دِتھ ییٚتہِ۔ بہٕ چھَس دَپان، بہٕ کَتھ مُصیٖبتَس لٔجِس؟ نہ، کَر وۄنۍ ژھۄپہٕ، یہِ چھُ آسان آمُت بٔنِتھ، تَتھ کیٛاہ کَرو؟ مٔمی جی، مےٚ حظ گٔے معٲفی، بہٕ حظ ٲسٕس آز بٮ۪مار، تَوَے ؤژھٕس یوٗتاہ ژیٖرۍ۔ نہ حظ، صُبحٲے پٮ۪ٹھ واتہٕ بہٕ وۄنۍ سُلے۔ تُہۍ مہ حظ کٔرِو یوٗتاہ زیادٕ۔ اوہو، مِنت تھاو مےٚ صُبحن پٮ۪ٹھ واتَکھ سُلے، وۄتھ گژھ دَفعہ ییٚتٮ۪ن، وۄتھ رَن بَتہٕ۔ نَے، مےٚ کَتھ، مےٚ لَگہِ ہا، تُہۍ چھِو یہِ پانہٕ ؤنۍ۔ پَتہٕ ژٕ کَر ژھۄپہٕ، ژٕ چھُکھ وۄتھان ؤلۍ ؤلۍ۔ بہٕ کیٛاہ وَنَس؟ مےٚ دَم کٔرِتھ۔ گوٚو سا صُبحٲے تُجُم تَتہِ۔ یہِ چھَم لٲل، یہِ چھِ آسان 12 بَجہِ تام شۄنٛگِتھ۔ یہِ کَرُن أمۍ گَرٕ منٛز بَلاے دَفعہ، اَدٕ بیٚہمَے بہٕ ییٚتہِ۔ تیُتھ کَر اَتَے، بیٚہمَے نہٕ بہٕ ییٚتہِ کینٛہہ۔ اَتَے بہٕ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کَن بَلاے دَفعہ کٔرِتھ؟ ژےٚ چھُے نیٚچِوِس أمِس سۭتۍ لَچھٕ واٹھ، یِم چھِنہٕ اَلگٕے گژھان۔ تہٕ بہٕ کُس گوس مٔنٛزی؟ مےٚ ووٚتھ ییٚمہِ گرٕ منٛز دِکھ، ییٚتہِ حظ یی لاسٹَس ہارٹ اٹیک مےٚ، بیٚیہِ نہٕ کٲنٛسہِ۔ تۄہہِ ٲسِو گۄڈٕ شیخ چلاے صاحب۔ ژٕ تہِ ووت فرق مےٚ دِژ گژھِ نہٕ نٮ۪بر نیرنہٕ، مےٚ چھُ دُکانَس تام گژھُن۔ گژھ دَفعہ۔ کالہٕ پگاہ چھُ سانہِ گرِ یہِ نیاے آسان کَتھ تاونَس۔ ارشد صٲبا، وَن۔ مےٚ حظ چھُ تۄہہِ سۭتۍ کَتھ اَکھ کَرٕنۍ۔ وَن، وَن، وَن۔ نہ حظ، تۄہہِ چھُو حظ یاد، ییٚلہِ مےٚ خانٛدرٕ برونٛٹھ تۄہہِ سۭتۍ کَتھ کَرے، تۄہہِ کیٛاہ وَنیووٕ مےٚ تَمہِ وِزِ؟ نہ حظ، بہٕ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ کٔرِتھ؟ یِم چھِ بٔڑِتھ بِچٲرۍ وَنان، ہے، پگاہ یی ژےٚ برونٛٹھ کُن آرام، شٲہی چھے ژےٚ۔ نہ حظ، بہٕ کیٛاہ وَنکھ؟ ہَتہٕ سا، مانہٕ چون، دَپہِ مول موج گژھِ ناراض، دَپن وۄنۍ مونُن زَنانہِ ہُنٛد۔ مانہٕ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد تہٕ کَڑٮ۪کھ ژٕ اَکھ نَلہٕ نُلَے مےٚ، دَپٮ۪کھ، ہے، وۄنۍ مونُتھ ژےٚ گَرِکٮ۪ن ہُنٛد۔ منٛزَس ہے بہٕ پھسووُس تہٕ کَتھ پٮ۪ٹھ؟ مےٚ کیٛاہ قصوٗر؟ نہ حظ، ژےٚ وَنیوُتھ نا مےٚ تَمہِ وِزِ، مےٚ چھُنہٕ ژےٚ ورٲے کِہیٖنۍ ضوٚرَتھ۔ آز کیٛازِ چھِ مےٚ چٲنۍ گَرِکۍ یوٗتاہ سَتاوان؟ یَتھ وٕنہِ تھوٗر دۄر۔ أمۍ سٕنٛدۍ مٲلۍ تہِ، أمِس کورِ ہِنٛدۍ مٲلۍ تہِ آسہِ ژےٚ تی ووٚنمُت، یہِ میٛانے۔ کیٛاہ اوسُن ووٚنمُت؟ دوٚپُن، اَسہِ چھُنہٕ گَرِ گاسہٕ تہِ۔ بَس۔ کٕنان، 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 مےٚ روٚٹ، مےٚ باسان، رۄپیَس وُہَن لَچھَن آز تام سَمبَل۔ بَس۔ تَگی، ژٕ رَٹھ پانہٕ۔ تَگی، یہِ چھے نہٕ نوش کینٛہہ۔ یہِ لوٚبُتھ ژےٚ خزان۔ یہِ ہا لوٚب خزان، آ، مگر اَسہِ چھےٚ یہِ پِشاب خزان۔ تو کر ژھۄپٕے، اَتھ اَدٕ چھِ کیٛاہ؟ مطلب چھِ تہٕ ٲخرتَس پٮ۪ٹھ کُس جواب دِکھ تٔمِس اَتا، پَنُن تَلو، کَران۔ کر ژھۄپہٕ ژٕ۔ داج تہٕ داج چھُے لوٚگمُت۔ اَہَو، چھُس نہٕ گُزار اَمی کَتہِ۔ بہٕ ہا وَنَے لاسٹ کَتھ۔ ہے ہسا کِنہٕ نہٕ؟ اَتو، مےٚ وَنی سِمپٕل یورٕ اَکٕے کَتھ، یہِ ہا چھُ گۄناہ۔ گۄناہ ژٕ وَن مےٚ ہے ہسا کِنہٕ نہٕ؟ گۄناہ ژٕ مہٕ ترٛاو، ییٚتہِ چھِنہ تیٚلہِ کٔشیٖرِ ہِنٛدٮ۪ن پَے چھُ گۄناہ۔ اَتو۔ ییٚتہِ چھے ژےٚ یوت پَے، ژےٚ یوت پوٚرتھا ییٚتہِ۔ ییٚلہِ ژٕ کَرٮ۪کھ کنٹرول، تیٚلی کَرِ ہا بیٛاکھ۔ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ؟ اَتہ ژٕ مہ لاگ بیٛاکھ ویٛاکھ، تیٚلے وۄنۍ ژےٚ کٔشیٖرِ ہِنٛدٮ۪ن پٔتِم 40 ؤری کَرَن بہٕ کنٹرول۔ وۄنۍ زَن نہٕ ہٮ۪مَس بہٕ تیٚلہِ۔ کیٛاہ حظ چھُ بہٕ کَرٕ تٔمۍ گَرٕ منٛز وۄتھ تیٚلہِ، تیٚلہِ گوٚو یہِ نیرُن۔ شارٹَس منٛز چھُ، اچھا، مےٚ وَن تہٕ ژٕ وٕنِس تام کیٛاہ بَنووُتھ ژےٚ ییٚمہِ گَرٕ منٛز پَنُن؟ کیٛاہ؟ تَلہٕ اَکھ تہٕ مےٚ وَن ژٕ۔ لیٹریٖن باتھ روٗم سُہ تہِ بَنوو مےٚ۔ وَلہٕ بہٕ ہا کَرٕ کوٗشِش، بہٕ ہا ہٮ۪مَس، بہٕ ہا سَمجھاوَن ییٚلہِ مانہِ۔ ییٚلہِ مانی نہٕ کینٛہہ، ییٚلہِ نہٕ مانی، تیٚلہِ کٔرۍ زِ گۄڈٕ ڈیرٕ ڈفر گٔنڈۍ زِ تہٕ گٔژھۍ زِ أمۍ سٕے تٔمۍ سٕنٛدِس مٲلِس۔ اَدٕ مےٚ چھُے نہٕ وَلہٕ ییٚتہِ، بہٕ مےٚ ہا چھُے کَرٕ نہٕ، کوٗشِش بہٕ پالَکھ سَمجھاوَن۔ وۄنۍ، بہٕ گوٚو سُے خٲلۍ۔ نیرٕ وۄنۍ، بہٕ ہا سَمجھاوَن ییٚلہِ مانہِ۔ اوہ، ژھٕنُس بیٚیہِ بَلاے گوٚو تہٕ اَوَن۔ ہے، ژٕ ٲسکھا بوزان؟ کیٛاہ حظ؟ اَپارِ ٲسکھا بوزان یہِ وٕنیُک تام یُس یہِ بکواس اوس چَلان؟ اہن حظ، کیٛاہ تام شور حظ اوس۔ اَدٕ کیٛاہ، یہِ اوس چَلان أتھۍ قٕصَس پٮ۪ٹھ، دوٚپُکھ ہے، یہِ آیہِ ژھٔڑٕے، نَرِ ہاوان ہاوان، أمۍ اوٚن نہٕ کِہیٖنۍ۔ بوٗزتھا؟ مےٚ وَنیٛاکھ پَنٕنۍ کِتھ، بہٕ پوٗشُس نہٕ کینٛہہ۔ نہ حظ، بہٕ کَتہِ حظ آیَس ژھٔڑ؟ مےٚ حظ اوٚن توتہِ، ٹی وی حظ اوٚنُم، فرٛج حظ اوٚنُم، بیڈ حظ اوٚنُم، بیٚیہِ کیٛاہ حظ اَنہٕ ہا؟ وۄنۍ ٲسٕم گٲڑۍ پَرٕ، سۄ تہِ اَنہٕ ہا، مگر میٛٲنۍ مٲلۍ کَڑیو لون، تَتھ منٛز وولُن خانٛدر نَکھٕ، بیٚیہِ أنِن یِم چیٖز 5، 10، وۄنۍ کیٛاہ حظ ہیٚکہِ ہا سُہ أنِتھ اَمہِ پَتہٕ؟ ہتے، اَتہِ چھُ ٹوٹھ یُتُے وَنان، ہے، گٲڑۍ اگر آسہِ ہا، گٲڑۍ اگر آسہِ ہا، سٲرٕے لڑٲیی مۄکلہِ ہا۔ وۄنۍ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ تہِ؟ نہ ہے، حظ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ کِہیٖنۍ ؤنِتھ۔ یِم کیٛاہ چھِ وَنان تہٕ تُہۍ کیٛاہ چھِو وَنان؟ وۄنۍ چھُ میون غرض یہِ، اگر ژٕ یَژھان چھَکھ یہِ فِتنَے مۄکلاوُن، ژٕ کَر مٲلِس فون، دَپُس، گاڑِ رَژھا اَکھ دِتہٕ أنِتھ۔ اَہَے، رۄپیَس 4 لَچھَن یِیَس، سُہ کُس مسلہٕ چھُ؟ بوٗزتھا وۄنۍ ژےٚ؟ تُلِو حظ، کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ، وَلہٕ بہٕ کَرَس فون، بہٕ وٕچھِ کیٛاہ بَنہِ۔ اچھا، تُل نیر، کَرُس ژٕ فون، وٕچھ کیٛاہ وَنہِ، ہاں؟ واے خۄدایا، کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ کَرا تٔمِس مٲلِس فون کِنہٕ نہٕ؟ میٛانہِ خۄدایا، تٔمے لوٗٹو سورُے پان، تٔمے لون تام کوٚڑ میٛانہِ خۄدایا۔ تٔمِس مٲلِس کِتھ پٲٹھۍ کَرٕ بہٕ فون، سُے میٛانہِ کھۄتہٕ برونٛٹھ خۄدکٔشی کَرِ۔ خۄدایا، مےٚ گژھِ بہتر پانسٕے خۄدکٔشی کَرٕنۍ۔ بہٕ ہیٚکہٕ نہٕ مٲلۍ سٕنٛز خۄدکٔشی وٕچھِتھ کینٛہہ۔ بہٕ مارٕ پننُے پان۔ اکھ گژھِ میون مول تہِ آزاد، بیٚیہِ گژھن یِم ظٲلِم تہِ آزاد۔ مےٚ چھِ پَے خۄدایا، یہِ چھُ واریاہ زیادٕ گۄناہ خۄدکٔشی کَرٕنۍ، مگر مےٚ چھُے نہٕ وٕنکیٚس اَمہِ وَرٲے کٕہٕنۍ چارٕ۔ بہٕ کَرَے خۄدکٔشی، مےٚ چھُے نہٕ وٕنکیٚس یہِ گۄناہ باسان کِہیٖنۍ۔ خۄدا صٲبا، مےٚ دیٖزِ معٲفی۔ کس ونے یم ستم، چھم چونُے قسم، مشترٲوِتھ تم، پُرکھٕ مارو ولو، عالوا بوزتم، نت خبر سوزتم، گوک دِتھ کیازِ برم، بٲزگارو ولو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید چھِ یہِ میسیج آسہِ تۄہہِ سمجھ آمٕژ۔ یہِ چھُ وٕنکیٚن سٲنِس سماجس منٛز گژھان تہٕ گژھان چھُ سانیو بُرٲیِو سۭتۍ۔ ییٚلہِ أسۍ پانہٕ غلط چھِ، تیٚلہِ چھُ یہِ سٲنِس سماجس منٛز گژھان۔ تہٕ کورِ مٲلۍ، لڑکہٕ مٲلۍ، سارنٕے ہٕنٛز غلطی، أکۍ سٕنٛزٕے نہٕ غلطی کینٛہہ۔ لڑکہٕ مول ژھانڈان رُشوت، داج، باقٕے چیٖز۔ کورِ مول ژھانڈان گۄڈٕ گژھٮ۪م آسٕنۍ نوکری۔ یہِ چھِ سۄ کٔشیٖر، ییٚتہِ زن اکہِ وقتہٕ نکاح اوس گژھان، ییٚلہِ زن کورِ مول تہٕ گوٚبرٕ مول یِم ٲسۍ کران پانہٕ ؤنۍ ڈِسکس، ہے، گرِ چھُوا بتہٕ پھوٚلا، بتہٕ چھُوا، شامن سُم چھُوا بتہٕ؟ تتھ بیسس پٮ۪ٹھ ٲسۍ ییٚتہِ رشتہٕ گژھان۔ أسۍ بدلے لُکھٕے، أسۍ چھِ بدلے کتھ تام عالمس سۭتۍ۔ بہٕ چھُس پانہٕ اکھ کورِ مول، بہٕ چھُس سارنٕے رِکویسٹ کران، یہِ بنیو سانہِ خٲطرٕ اکھ فتنہٕ۔ یِنہٕ وٲلِس دورس منٛز بنہِ یہِ واریاہ بوٚڑ فتنہٕ، اس لیے مہربٲنی کٔرِتھ رُکٲیِو ییٚتھی، یہِ ہٮ۪کو أسۍ رُکٲیِتھ، یہِ ہیٚکہِ نہٕ بیٚیہِ تہِ کانٛہہ رُکٲیِتھ کینٛہہ۔ نہ رٹو کٲنٛسہِ، نہ دِمو کٲنٛسہِ، یوٗتاہ اَسہِ طاقت آسہِ، تیُتُے کرو۔ باقٕے دِیِو نٔیِس ویٖڈیوَس تامَتھ اجازت۔ اللہ حافظ۔